ओ लगदन निमन ओर बारिन, ओ लग्गी, जय धर्मे। हाँ, तो निम्है भइयो, परिचय थोड़ा सा तेंगबे पहें कि नीन एकसते बआलदय और नीन ने तलदय। अच्छा, ठीक रई दादा। एन, एंग्है नामे सुखराम उराँव। हाँ। और एन सर्विस नना लिक्कन, फौज नू रहचकन पहिले। अक्कुन सितंबर नू पेंशन बरचकन। ओ, रिटायर मंजकय होले बा, हाँ, फौज नू तो रहचकय, देश की बहुत सेवा नंजकय। गुमला नू पद्दा। ओ। ओकर बाद में अक्कुन राँची। हाँ, पद्दा एकसन, सिसई रई। हाँ, सिसई गुमला। सिसई गुमला पद्दा। होले अक्कुन राँची नू एड़पा कमचकय। हाँ, राँची नू एड़पा कमचकन। हाँ, बहुत दव, बहुत दव लग्गिया कि चले शहर नू एड़पा कमचकय, मेनर की अजम खुशी लग्गिया। तो फौज नू एन्दा साल रहचकय, देश की सेवा नंजकय? एन 24 साल रहचकन। ओ, 24 साल रहचकय। होले एकसन-एकसन पोस्टिंग गुट्ठी मंजकी रहचा, एकसन-एकसन रहचकय, थोड़ा निंग्है फौज की बारे नू तेंगा। पोस्टिंग गा पहिले तो सेंटर नू 9 महीना ट्रेनिंग मंजा। अच्छा। पटना नू। हाँ। ओकर बाद नू इसते चइल केरकम जम्मू कश्मीर ट्रेनिंग खतम नना की। हाँ। बाद नू जम्मू कश्मीर नू तो मिलिटेंट रहा दुनिया भर का। हाँ। कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट नू बहुत जबरदस्त मिलिटेंट रहचा। अच्छा, अच्छा। तो मुठभेड़ गुट्ठी मंजा, खूब मिलिटेंट गने। ओ, मुठभेड़ मंजा? हाँ। अच्छा। एकअम बेसे मतलब बछरकम भगवान ही दया तू। हाँ, और ओकर बाद फिर पोस्टिंग मंजा, ओकर बाद दिल्ली बरचकम फिर। ओ। ओकर बाद हाँ, होले का दिल्ली नू तले अच्छा असन आराम रहचा होते, तनिक ठीक लग्गिया होते। फिर दिल्ली नू 3 साल, फिर ओकर बाद नू फिर जम्मू कश्मीर। ओहो। दोबारा फिर हाँ। और अन्ने कत्था, वही मिलिटेंट गने फिर भेंट गुट्ठी, फिर उन तो उन माखा लगभग जो 12 घंटा तक हाँ। फिर ये बाथरूम वाला ये जो गड्डी मारा ये, अइय्या मतलब छिपरकर रहचकय। अच्छा, बाथरूम वाला गड्डी, मतलब एन्देर बअनर, सेफ्टी टैंक बअनर। हाँ, सेफ्टी टैंक नू। अरे बाप रे, अद्दा का आने गंदगी, संडास, या वही, या छिपरकर रहचकय, एन्दा 24 घंटा बाचकय। 12 घंटा। 12 घंटा। 12 घंटा ये रहना बड़ा, हाँ। मतलब, अक्कु जान प्यारा रओ, होले एन्देर ना, सानु कुन चीज। हाँ। बचा ई कोई। मतलब, गंदगी का मतलब सफाई मनो कालो, लेकिन जान चइल कालो थोड़े किर्रो बाके। हाँ, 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 हाँ। तो अच्छा, जम्मू कश्मीर नू रहचकय, तो आद गा बर्फीला एरिया है कि जम्मू कश्मीर और असन बग्गे रअनर मिलिटेंट्स गुट्ठी ख़क्खरनर, मुस्लिम गुट्ठी रअनर, और बहुत मेन्ना नू बरई का असन लड़ाई झगड़ा गुट्ठी मन्नुम रई, अलिया कारगिल युद्ध मंजा, और मिलिटेंट्स गुट्ठी गा झगड़ा नन्नुम रअनर, आतंकवादी हमला गुट्ठी नन्ना लगियर गुट्ठी, तो निंगा गे अन्ने एकअम किसिम की अनुभव मंजा, आर गने कभी पछड़ा लड़चकय? हाँ दा, बहुत, मतलब, एन्देर ननो, ये एक पइयाँ का पइयाँ रई दिम, मतलब, बर्फ नू। हाँ। अब अगर अपन ड्यूटी मा ननो होले गा, एकदम हेद्दे बरो कालो और ओकर बाद में और चीज और बाके, मतलब, भइर उल्ला कूदते रआ, इतरा उतरा। अच्छा। पइयाँ नू पूरा अपना ड्रेस गुट्ठी अत्तर की होले, थोड़ा सा पइयाँ ही बछर के चलते। हाँ। तो अच्छा, हाँ। असन पइयाँ रई और बर्फ गुट्ठी हूँ ख़ेख़ेल नू खतरनुम रई, तो एन्ने तेंगनर का ख़ेड्ड ख़ेक्खा गुट्ठी हूँ बग्गे बर्फ नू होले गलरई काली, सर आइल रई एन्ने बअनर। हाँ, हाँ, मतलब बर्फ लग्गी काली मला ख़ेड्डे नू। हाँ, हाँ। होले पहिले तो चिलबिलरआ हेलरो, अगर बर्फ लग्गो कालो होले। हाँ, अगर आस अगर सही से दवा करो मला, हाँ। होले खून सूखते काली। अच्छा, तो होले खेड्डे गुट्ठी, खेड्डे गुट्ठी खंडना लग्गी। हाँ, तो होले नीम हुरमी बारी गम्बूट अत्ता लक्कर होते, लंबा वाला जूता बा। हाँ, लंबा वाला जूता, मतलब कोहाँ कोहाँ, 10 किलो, 5 किलो वाला वजन जूता। हाँ, एक तो आ जूता नू चढ़ना। मैडम गुट्ठी भी केचका आजकल, मतलब, बड़ा फेर आगे, तनी से मैडम गने भी कछनखरआ। अच्छा, हाँ, कछनखरो, तले पहले तो निंगती कछनखरदन। तो बड़ा दिक्कत की कत्था, एन्ने पहाड़ जंगल नू इन्दा उल्ला खेप्तका नौकरी नू बिताबाचका। अच्छा, ओन्टा कत्था मेना बेद्दन, कसन कारगिल युद्ध मंजा, तो कारगिल युद्ध गुट्ठी नू हूँ रहचकय का, एकासे? हाँ दा, एन कारगिल युद्ध नू केरकाचकन, लेकिन एंगा ड्यूटी थोड़ा सा अलग खखरकी रहचा। हाँ। ये गोली अड़ताना वाला ड्यूटी रहचा। गोली अड़तास की फिर एन मतलब श्रीनगर किरा लई काम। काना मारना रहचा ड्यूटी। अच्छा, मने सामान गोली बारूद अड़सताना गही काम रहचा बा। हाँ। तो निंग्है भर्ती जे मंजकी रहचा, निंग्है जे भर्ती। लाश। हाँ, हाँ, हाँ। लाश जिंदा बरा अलग। गाड़ी गाड़ी। हाँ, तो फिर एरा के भी थोड़ा जिया गुट्ठी थर्रा हेलरा। बाप रे बाप, मतलब खून ही नदी चलरा लगी। अच्छा, तो मतलब कि इरकन खोज रहा हाँ, तो निंग्है भर्ती यानी सिपाही बेसे लड़ना वाला नू रहचा, का टेक्निकल गुट्ठी नू रहचा? हाँ, सिपाही लड़ना वाला रहचा। ओ, अच्छा, अच्छा। तो निंगा के गन अलग गोली बारूद की चिच्चर ख़ने मा लड़चका होले लगता है। हाँ। तले अक्कु ठीक रई, जे भी काम नंजकय गोली बारूद अड़सताना अदु गा बहुत कोहा कत्था है कि असन मिलिटेंट गुट्ठी डहरे बाटे नुकसान हूँ, आलर गोली लवनर चिअनर, तो बहुत कोहा खतरा नीम चेड़अर की भारत देश ता आलारिन ख़ापदर बछाबअदर। और इन्दा निंगा पूरा नौकरी दिम कड़ताचका चिच्चका तो बहुत धर्मेस निंगन कड़ताचस और दव पड़े बछरका है, और एड़पा नू अक्कु निंग्है ती एम कछनखरआ लगदम। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। हाँ, तो अक्कु दई ती हूँ, का नासगो बओन का दई बओन का एन्देर बओन अक्कु, होले, हाँ। तो नीम एकासे रअदर निमन हूँ लगदन। हाँ, जय धर्म। तो निम्है बारे नू तेंगा गुट्ठी एकासे। एंग्है नाम विमला देवी हिके। अच्छा, अच्छा। और तम्बा सीधा सुखरामस। हाँ, हाँ, हाँ। और बगल नू उक्की रई अदि? इंगड़ी हिके। दई बट लिखनर गोड़ लगी। दई बट लिखनर। अच्छा, और निंग्है नामे होले एन्दरा? सुमति कुजूर हिको। ओ, अच्छा, अच्छा। होले अक्कुन इसन संगेम रअदर बा, इसन? संगेम एन इसन मेनका कमचका रअदन। ओ, अच्छा, अच्छा। एन्ने होले का, नकत नीम अगल बगल नू रअदर, दुख नू सुख नू ओक्कना इन्ना हुरमी बारी मनो। तो दव कत्था हिके, हाँ। नम्है कुँड़ुख़र गे एन्ने मतलब रअना चाहिए, एकदम ओन्हदे संगेम ओक्कना नू मुना एन्नेम चाहिए, है ना?